መሰረታዊ ባጤራ። ሕጂ እንታይ ኢልዎ ኣሎ? ኣብ ፅምዲ ባጤራ ቀዳማይ ባጤራ፣ እቲ መሰረታዊ ባጤራ እቲ ዝዕደግ ወይ ዝሽየጥ ዘሎ ኣካል እዩ ማለት እዩ። ሕጂ GBP USD እንድሕር ንብል ኣለና ኮይና፣ ንሕና ቤዝ ካረንሲ ሕጂ መን እዩ? GBP ይኸውን ኣሎ ማለት። ን GBP ኢና ኣክሽን ንወስደሉ ዘለና። ንኣብነት GBP USD ሴል እንተኢልና፣ GBP ሸጥና፣ USD ከዓ ንገዝእ ኣለና። GBP USD ባይ እንድሕር ኢልና ከዓ GBP ገዚእና፣ USD ከዓ ንሸይጥ ኣለና። ስለዚ እቲ ኣክሽን ዝውሰዶ ቀዳማይ ካረንሲ እንታይ ተባሂሉ ይፅዋዕ? ቤዝ ካረንሲ ወይ ድማ መሰረታዊ ባጤራ ተባሂሉ ይፅዋዕ ማለት እዩ። ብድሕሪኡ ኮት ካረንሲ ይብለና ኣሎ። እዚ ኮት ካረንሲ ከዓ እቲ ካልኣይ፣ እቲ ሰከንድ ማለት እዩ። እቲ ካልኣይ ዘሎ ባጤራ ኣብ ርእሲኡ ተሰሓቢ ማለት እዩ። ሕጂ ንሱ እቲ ቀዳማይ ዘሎ ኣክሽን ይወስደሉ ኣሎ። እቲ ካልኣይ ግን ተሰሓቢ በቲ ቀዳማይ ዘሎ ካረንሲ ወይ ድማ በቲ መሰረታዊ ባጤራ፣ በቲ ቤዝ ካረንሲ ብኡ ዝምእከል ወይ ድማ ብኡ ዝምእዘን እንተኮይኑ ከዓ ኮት ካረንሲ ተባሂሉ ይፅዋዕ ማለት እዩ። ስለዚ ኣብ ፅምዲ ባጤራ ካልኣይ ባጤራ እቲ ምጥቃስ ባጤራ እቲ ኣንፃር መሰረታዊ ባጤራ ዝጥቀስ ዘሎ ይብለና ኣሎ ማለት እዩ። Please mute yourself። ዋጋ ጨረታ ካብለና ኣሎ። ሸርፊ ከዓ ዋጋ ሓደ ባጤራ ብመንፅር ካልእ ባጤራ ክትመን ከሎ ማለት እዩ፣ ወይ ድማ ኤክስቸንጅ ንብሎ ማለት እዩ። ዋጋ ጨረታ ካብለና ኣሎ። እዚ ዋጋ ጨረታ ከዓ ቢድ ፕራይስ። ኣብታ ናህና ሜታ ትሬደር 4፣ ኣብ ናህና ሜታ ትሬደር 4 ክልተ ላይንስ ኣለዋ። እንድሕር ርኢናዮ ሓደ ባጤራ ሴል ኦር ባይ ክንብሎ ክንኣቱ ከለና ላይን ኣላ፣ ሓንቲ ሬድ ሓንቲ ብሉ። እዚኣ ሕጂ እታ ቢድ ፕራይስ ወይ ድማ ዋጋ ጨረታ፣ እቲ ሓደ ዕዳጋ ዝሰርሕ ወይ ደላላይ ፅምዲ ባጤራ ክገዝእ ፍቓደኛ ዝኾነሉ ዋጋ ማለት እዩ። ሕጂ ክገዝእ ከሎ እቲ ዝገዝኣሉ ዘሎ ቢድ ፕራይስ ናይ መጫረት ዋጋ ማለት እዩ። ትሕቲኡ ዋጋ ሕተት ይብለና ኣሎ፣ ወይ ድማ ኣስክ ፕራይስ ከዓ ትበሃል። እታ ካልኣይቲ፣ ተቐዳመይቲ ቢድ ፕራይስ ኢልና ኣለና፣ እታ ካልኣይቲ ከዓ ኣስክ ፕራይስ። ሓደ ዕዳጋ ዝሰርሕ ወይ ደላላይ ንሓደ ፅምዲ ባጤራ ክሸጦ ፍቓደኛ ዝኾነሉ ዋጋ ማለት እዩ። ሕጂ ንዓና ኣስክ ፕራይስ በዚ መንገዲ እዚ ዝሸጦ ኢሉ በቲ ኣስክ ፕራይስ ንዓና ይሸጠልና ኣሎ፣ በቲ ቢድ ፕራይስ ከዓ ብኡ ከዓ ይገዝአልና ኣሎ ማለት እዩ። ስለዚ እዚአን ዋጋ ጨረታ ወይ ድማ ዋጋ ሕተት ዝብለና ዘሎ፣ በቲ ናህና ብእንግሊዝኛ ቋንቋ ከዓ ኣስክ ኤንድ ቢድ ተባሂለን ዝፅዋዓ ማለት እዩ። ድሕሪኡ ዝርግሐ ይብለና ኣሎ። ዝርግሐ ማለት ከዓ ስፕረድ። ኩሉ ግዜ ሓደ ማርኬት ክንኣትዎ ክሊክ ክንገብር ክንጅምር ከለና ስፕረድ ኣለዎ። እዞም ኣስክ ኤንድ ቢድ ንብሎም ዘለና ክልቲኦም ማለት እዩ። ኣብ መንጎኦም ዘሎ ዲስታንስ፣ ኣብ መንጎ እቲ ኣስክ ኣብ መንጎ እቲ ቢድ ወይ ድማ ኣብ መንጎ ዋጋ ጨረታን ዋጋ ሕተትን ዝብላ ዘለዋ ዘሎ ከዓ እንታይ ተባሂሉ ይፅዋዕ? ዝርግሐ ወይ ድማ ስፕረድ። ኣብ መንጎ ዋጋ ጨረታን ምሕታትን ዋጋን ዘሎ ፍልልይ። እዚ ፍልልይ እዚ ሕጂ ኩሉ ግዜ ሓደ ማርኬት ክሊክ ጌርና ክንኣቱ ከለና ብኔጋቲቭ የጀምረና። ክሊክ ጌርና ባይ ኦር ሴል ምስ በልና ኔጋቲቭ ዋን፣ ኔጋቲቭ ቱ ወይ ኔጋቲቭ ዜሮ ፖይንት ገለ according to lot size ናህና ማለት እዩ የጀምረና። እዚ እንታይ እዩ? ቅድሚ ናብ ፕሮፊት ምኻድካ ነቲ ስፕረድ ዝበሃል ዘሎ ወይ ድማ ነዚ ዝርግሐ ዝበሃል ዘሎ ጋፕ፣ እቶም ብሮከር ዝወስዶ ኮሚሽን ንዕኡ ፊል ክትገብሮ ኣለካ ማለት እዩ። ወይ ንዕኡ ምስ ከፈልካ ኢኻ ሽዑ ንስኻ ናብ ፕሮፊት ትኸይድ። ብድሕሪኡ ፒፕ ይብለና ኣሎ። ፒፕ ኣብ ፅምዲ ባጤራ ዝነኣሰ ኣሃዱ ምንቅስቃስ ዋጋ እዩ። ፒፕ ከዓ pip is our friend። ንሕና ኩሉ ግዜ ብፒፕ ኢና ንቆፅር። ምክንያቱ ኣብ ሓደ ማርኬት ክንዲዚ ፒፕ ከይዱ እዚ ትሬድ እዚ፣ ንኣብነት GBP USD 10 ፒፕ ከይዱ፣ 20 ፒፕ ከይዱ፣ 30 ፒፕ ከይዱ እንድሕር ንብል ኣለና ኮይና፣ እቲ ዲስታንስ ማለት እዩ፣ እቲ ርሕቀት ከይድዎ ዘሎ፣ እቲ ፍልልይ ናይቲ ዋጋታት ፒፕ ተባሂሉ ይፅዋዕ። ስለዚ ንሕና ኩሉ ግዜ ፒፕ ክቀያየር ከሎ ኢና ናህና ፕሮፊት ንገብር፣ ወይ ፒፕ ክቀያየር ከሎ ኢና ከዓ ሉዝ ንገብር ማለት እዩ። በንፃሩ። ስለዚ ፒፕ መዕቀኒ ናይቲ ኣብ ፅምዲ ባጤራ ዝነኣሰ ኣሃዱ ምንቅስቃስ ዋጋ ይብለና ኣሎ። ድሕሪኡ ሎት። ሎት ከዓ ሎት ሳይዝ። ኣብ ዕዳጋ ፎሬክስ ዝካየድ ስታንዳርድ ኣሃዱ ንግዲ። ሓደ ስታንዳርድ ሎት ከዓ ምስ 100,000 ኣሃዱታት ናይቲ መሰረታዊ ባጤራ ማዕረ እዩ ይብለና ኣሎ ማለት እዩ። እዚ ሎት ሳይዝ ከዓ ኣብ ናይ ክንደይ ሳይዝ ኢኻ ንስኻ ኣብቲ ማርኬት ትኣቱ ዘለኻ፣ ወይ ክንዲ ምንታይ ሸር፣ ካብ ክንዲ ምንታይ ዩኒት ኢኻ ንስኻ ኣብቲ ማርኬት ከተውፍር ደሊኻ ዘለኻ ዝገልፀልካ ሎት ሳይዝ ተባሂሉ ይፅዋዕ ማለት እዩ። ሕጂ ኩሉ ግዜ ፒፕ ፈሊጥናዮ ኣሎና፣ ሎት ሳይዝ ካ ፈሊጥናዮ ኣሎና። እቲ ሎት ሳይዝ ንሕና ኣብቲ ማርኬት ነውፍሮ ዘለና ምስቲ ፒፕ እቲ ማርኬት ከይድዎ ዘሎ ምስ ተራብሐ ናህና ፕሮፊት ካ ብኡ መሰረት ይመፅእ። ስለዚ እቲ ፒፕ እንድሕር ነዊሕ ኮይኑ፣ ነዊሕ ዲስታንስ እንድሕር ከይዱ ማለት እዩ እቲ ፍልልይ ናይቶይ ዋጋ። ሎት ሳይዝ ናህና ከዓ እንድሕር ዓቢ ኮይኑ ሎት ማልቲፕላይ ብፒፕ ብዙሕ ፕሮፊት ይኸውን ማለት እዩ። ሎት ሳይዝ ናትካ ንእሽቶይ ኮይኑ እቲ ማርኬት እቲ ፒፕ ከዓ እቲ ዲስታንስ እንድሕር ንእሽቶይ ኮይኑ ከዓ በንፃሩ ንእሽቶይ ፕሮፊት ክኸውን ይኽእል ማለት እዩ። ስለዚ ፒፕ ኤንድ ሎት ሳይዝ ኩሉ ግዜ ተተሓሒዞም እዮም ዝኸዱ። ኣብ ናህና ሜታ ትሬደር 4 ከዓ ከነእቱ ከለና ሎት ሳይዝ ክንደይ ከም ንጥቀም ክንርኢ ክንክእል ኣለና። ሎት ሳይዝ ኣብ ሰለስተ መንገዲ እዩ ዝምቀል። ንሱ ድማ ማክሮ፣ ሚኒ ኤንድ ሎት ተባሂሉ ማለት እዩ። ማክሮ ማለት ዝነኣሰ ማለት እዩ፣ 0.01፣ ብድሕሪኡ ኸዓ 0.1 ኢሉ ይመፅእ ናብ ሚኒ ማለት እዩ። ካብ ሚኒ ምስ ሓለፈ ኸዓ ናብ ሎት ይኸይድ። ሕጂ ሎት እንድሕር ተጠቂምና፣ ሎት ማለት ዋን ማለት እያ። ዋን ማለት ከዓ ካብ ሓንቲ ምንቅስቃስ ናይታ ፒፕ 10 ዶላር ወይ ድማ 10 ፓውንድ ማለት እያ። እታ ሚኒ ንብላ ዘለና ከዓ 0.1 ማለት እያ። 0.1 ማለት ከዓ 1 ዶላር ካብ ዝኾነ ምንቅስቃስ 1 ዶላር ፕሮፊት ወይ ሉዝ ማለት እዩ። እንድሕር ናብ ማክሮ ወሪድና ከዓ 0.01 እንተመፂእና ከዓ 10 ፐኒ ካብ ሓንቲ ምንቅስቃስ ማለት እዩ። ብድሕሪኡ ነዊሕ መርገፂ ይብለና ኣሎ። እዚ ነዊሕ መርገፂ ዝበሃል ዝብል ዘሎ ከዓ ሎንግ ፖዚሽን ማለት እዩ፣ ባይ ማለት እዩ። ሎንግ ወይ ድማ ሾርት ተባሂሎም እዮም ዝፅውዑ፣ ግዛእ ወይ ሽጥ ማለት እዩ። ስለዚ ነዊሕ መርገፂ ማለት ሎንግ ፖዚሽን ሓደ ነጋዳይ ፅምዲ ባጤራ ዝገዝኣሉ መርገፂ ኮይኑ ዋጋ ናይቲ መሰረታዊ ባጤራ ምስቲ ናይ ምጥቃስ ባጤራ ክውስኽ ትፅቢት ዝግበረሉ ማለት እዩ። ሕጂ ሎማዓንቲ ማርኬት ሎንግ ፖዚሽን ወይ ድማ ቡሊሽ ነይሩ፣ ሎንግ ውሰድ፣ ማርኬት ቡሊሽ እዩ ዘሎ፣ ስለዚ ሎንግ ፖዚሽን ግበር እንተኢለ እንታይ ይብላ ኣለኹ፧ ባይ ግበር ይብላ ኣለኹ ማለት እዩ። ስለዚ ነዊሕ መርገፂ ኢልዎ ኣሎ ወይ ድማ ሎንግ ፖዚሽን ንባይ ይውክል፣ ሓፂር መርገፂ ከዓ በንፃሩ ንሾርት ይውክል ማለት ኢና፣ ንሴል። ሕጂ ማርኬት ሎንግ ወይ ድማ ሾርት ኢልና ኢና እቲ ፖዚሽን ናህና ንወስድ። ኣብዚኣ ሾርት ፖዚሽን ወሲደ፣ ኣብዚኣ ሎንግ ፖዚሽን ወሲደ እንተኢለ ኣብዚኣ ባይ ኢለ ወይ ድማ ኣብዚኣ ከዓ ሴል ኢለ ይብል ኣለኹ ማለት እዩ። ብሓፈሻ ናይ ማርኬት ጠባያት ከዓ ቡሊሽ ኤንድ ቢሪሽ ተባሂሉ ክልተ ይምቀል። እቲ ቡሊሽ ክኸውን ዝበሃል ዘሎ ማርኬት ናይ ብዕራይ ኩሉ ግዜ ናይ ብዕራይ ኣርማ ርኢኹም ትኾኑ ኢኹም። ናይ ብዕራይ ኣርማ እዩ ዘለዎ። ንቡል ማለት እዩ ንናይ ፕራይስ ምውሳኽ ክውክል ከሎ፣ ኣብ ናይ ሾርት ፖዚሽን ከዓ ኩሉ ግዜ ናይ ቢር ወይ ናይ ቢር ናይ ኣርማ እዩ ዘለዎ። ስለዚ ተኹላ ማለት ዝኸውን ዘሎ ሓቀ፣ ንሱ ከዓ ናይ ቢር ከዓ ንሴል እዩ ዝውክል ማለት። ሕጂ ኩሉ ግዜ ብዝኾነ ዕዳጋ እንድሕር እቲ ኣርማ ትርእይዎ፣ ሓቀ ምሽ ናይ ድቢ። ድቢ፣ ኦኬ፣ ያ፣ ናይ ድቢ ድንን ዝበለ ማለት እዩ። ሕጂ እቲ ሾርት ንታሕቲ ኣብ ዝኾነ ዕዳጋ ሕጂ ኣብ ፋይናንሻል ማርኬት ተኣትዉ ስለ ዘለኹም ኩሉ ግዜ እዚኦም ስእልታት እዚኦም ኣርማ እዚኦም ክትርእይዎም ኢኹም። ዋላ ኣብ ናይ ዝኾነ ማርኬት ሪቪው ዝግበረሉ ኹን ናይ ፋይናንሻል ቲቪታት ኹን ገለ ኣብ ትርእይሉ ናብ ከም በዓል ብሉምበርግ ዝኣመሰለ ማለት እዩ። እቲ ኣርማ ናይ ብዕራይን ናይ ተኹላን ገይሮም እዮም ዘምፅዎ። ስለዚ ስቶክ ቡል ኮይኑ ኣሎ ሎማዓንቲ ወይ ፎሬክስ ቡል ኮይኑ ኣሎ። US30፣ ናስዳክ ዝተፈላለዩ ማለት እዩ ብመልክዕ ናይ ብዕራይ ገይሮም ተገሊፆሞ ቡል ኮይኑ ኣሎ ወይ ድማ ሎንግ ፖዚሽን ኮይኑ ኣሎ ማለት እዩ። በንፃሩ ከዓ እታ ድቢ ዝበልናዮ ከዓ ነንፃር መንገዲ ይሕዝ ማለት እዩ። ኣብዚ ሓፂር መንገዲ ዝበልናዮ ማለት እዩ። ሓደ ነጋዳይ ፅምዲ ባጤራ ዝሸጠሉ መርገፂ ኮይኑ፣ ዋጋ ናይቲ መሰረታዊ ባጤራ ምስቲ ናይ ምጥቃስ ባጤራ ክጎድል ትፅቢት ዝግበረሉ ይብለና ኣሎ ማለት እዩ። ብካልእ ኣብዚ ስቶፕ ሎስ። ስቶፕ ሎስ ከዓ ቀንዲ ኣገዳሲ ባእታ ማለት እዩ። ስቶፕ ሎስ እንድሕሪ ዘይፈሊጥና ወይ ስቶፕ ሎስ እንድሕር ትርጉሙን ኣብ ከመይ ደረጃ ንጥቀመሉ እንድሕር ዘይፈሊጥና ከዓ እቲ ዝኸፍአ ነገር ማለት እዩ። ስለዚ we have to make sure ቅድሚ ናብ ዝኾነ ማርኬት ምእታውና ወይ ዝኾነ ፖዚሽን ምኽፋትና ስቶፕ ሎስ ጌርና ከም ዘለና። ስለዚ ስቶፕ ሎስ እንታይ ኢልዎ ኣሎ፧ ዋጋ ትሕቲ ዝተወሰነ ደረጃ እንተወሪዱ ንሓደ ፅምዲ ባጤራ ንምሻጥ ብኣውቶማቲክ ዝብገስ ትእዛዝ እዩ ይብለና ኣሎ። ስለዚ እንታይ ኢና ንብል ዘለና፧ ስቶፕ ሎስ ናህና ኢንሹራንስ ናህና እዩ። ሶ ስቶፕ ሎስ እንድሕር ጌርናሉ እቲ ማርኬት ካብቲ ንሕና ሓሲብናዮ ዘለና ወይ ድማ ካብቲ ንሕና ተፀቢናዮ ዘለና ካብኡ ንታሕቲ ወይ ካብኡ ንላዕሊ እንድሕር ከይዱ ሞር ክሳራ ንከይጋጥመና በዚ ስቶፕ ሎስ ጌርና ኣውቶማቲካሊ ነቲ ማርኬት ንከላኸሎ ማለት። ስለዚ ስቶፕ ሎስ ናህና ኢንሹራንስ ይኸውን ኣሎ ማለት እዩ። ኣጌን ኣብዚ ታሕቲ መክሰብ ውሰድ ይብለና ኣሎ። መክሰብ ውሰድ ከዓ you know it ቴክ ፕሮፊት ማለት እዩ። At the same time ቴክ ፕሮፊት ከዓ ልክዕ ከምቲ ስቶፕ ሎስ ሞር ሉዝ ንከይንገብር መከላኸሊ ንጥቀመሉ፣ መክሰብ ውሰድ ከዓ ቴክ ፕሮፊት ናህና ኣብ ተወሰነ ቦታ ኣብ ተወሰነ ደረጃ ምስ በፅሐት ማርኬት ናህና ፕሮፊትና ኣውቶማቲካሊ ክዓፅወልና ይሕግዝ። ስለዚ መክሰብ ውሰድ ወይ ቴክ ፕሮፊት ከዓ ዋጋ ልዕሊ ዝተወሰነ ደረጃ እንተደኣ ወሲኹ ፅምዲ ባጤራ ንምሻጥ ብኣውቶማቲክ ዝብገስ ትእዛዝ እዩ ማለት። እዚ ከዓ ኣውቶማቲካሊ ነቲ ናህና ፖዚሽን ዓፅዩ ፕሮፊትና ሴኪዩር ይገብረልና። ብድሕሪ ማርጂን ይብለና ኣሎ። ማርጂን ከዓ ቃል ብቃሉ ብትግርኛ ማለት እዩ ዕርቡን ማለት እዩ። ንሕና ኣብቲ ማርኬት buy or sell ኢልና ክንኣቱ ከለና እቲ ናህና ብሮከር ወይ እቲ ንጥቀመሉ ዘለና ኣካል ማለት እዩ ስትሬት ኣወይ እንታይ ይወስድ፧ ዕርቡን ናቱ ይወስድ፣ ትሕጃ ይወስድ። ስለዚ ንሕና ሉዝ እንድሕር ጌርና ካብቲ ትሕጃ ወሲድዎ ዘሎ መታን ንክወስድ ማለት። ስለዚ ከዓ ኣውቶማቲካሊ ንሕና ነቲ ማርኬት buy or sell ኢልና ክሊክ ክንገብሮ ከለና ብመፅርቲ ሎት ሳይዝ ንሕና የእቲናዮ ዘለና ካልኩሌት ገይሩ ነቲ ናቱ ማርጂን ይሕዝ ማለት እዩ። ስለዚ ማርጂን ናቱ ምስ ወሰደ ካብኡ ፕሮፊት ጌርና ነቲ ማርኬት ምስ ዓፀናዮ ከዓ ኣውቶማቲክ ሲስተም ሪሊዝ ይገብረልና፣ ናብቲ ናህና ኣካውንት ይመልሶ ማለት እዩ። ስለዚ ማርጂን ሓደ ነጋዳይ ኣብ ዕዳጋ ፎሬክስ ቦታ ንክኸፍት ከቐምጦ ዘለዎ መጠን ገንዘብ ይብለና ኣሎ ማለት እዩ። ኣጌን ሌቨሬጅ፣ ሌቨሬጅ ከዓ ሓደ ነጋዳይ መክሰብ ወይ ክሳርኡ ንምዕባይ ክጥቀመሉ ዝኽእል መጠን ዝተለቅሖ ገንዘብ ማለት እዩ። ሕጂ ሌቨሬጅ ክንርድኦ ዘለና ብሮከር እዩ ንዓና ሞር ሌቨሬጅ ዝህበና። ስለዚ ጥቕሚ ናይ ብሮከር ብብሮከር ምእታው ሞር ሌቨሬጅ ንረክብ ኣለና። ንኣብነት 100 ፓውንድ ዲፖዚት ጌርና ወይ 100 ዶላር ጌርና ኣብቲ ማርኬት ከም ንኣቱ ይገብረና ኣሎ። ኣብኡ ክንኣቱ ዝሕግዘና ዘሎ መን እዩ እንተልና ሌቨሬጅ ይህበና ኣሎ ብሮከር። ሕጂ ገሊኦም ሌቨሬጅ 1 100፣ 1 ን200፣ 1 ን500፣ 1 ን50 እናበለ በበቲ ደረጃ ናይቶም ብሮከራት ይፈላለይ ማለት እዩ። ግን ዝለዓለ ሌቨሬጅ እንድሕሪ ሂቦምና ኣብቲ ማርኬት ዝለዓለ መክሰብ ክንገብር ንኽእል ኢና። ብዙሕ ፖዚሽንስ ክንከፍት ንኽእል ኢና። በንፃሩ ከዓ ብዙሕ ከዓ ሉዝ ክንገብር ንኽእል ኢና። ስለዚ ንእሽተይ ሌቨሬጅ እንድሕር ፕሮቫይድ ዝገብር ኮይኑ እቲ ብሮከር ንሕና ሉዝ ንገብሮን ንኸስቦን ብኡ መሰረት ከዓ ውሑድ እዩ ማለት እዩ። ሌቨሬጅ ናህና ላዕሊ እንድሕር ኮይኑ ግን መክሰብ ክኸውን ከሎ ብዙሕ ኢና ንኸስብ፣ ሉዝ ክኸውን ከሎ እውን ሉዝ ንገብር ኢና። ሕጂ ሉዝ ክንገብር እንታይ እዩ፧ እቲ ሌቨሬጅ እንድሕር ፅቡቅ ተቋፃፂርናዮ ሃይ ሌቨሬጅ ዘለዎ ፅቡቅ እዩ። ምክንያቱ ማርኬት ኣብ ናትካ ዳይረክሽን እናኸደ ክትሪኦ ከለካ ብዙሕ ፖዚሽንስ ክትከፍት ትኽእል ኢኻ ማለት እዩ። ንኣብነት ሎንግ እንድሕር ይኸይድ ኣልዩ ኮይኑ GBP USD ሌቨሬጅ ናትካ ከዓ እንድሕር ሃይ ኮይኑ ብዙሓት ፖዚሽንስ ከፊትካ ኣብ ሓደ ግዜ ፅቡቅ ክትረክብ ትኽእል ኢኻ። ግን እቲ ስሞል ሌቨሬጅ ዘለዎ ግን ብዙሕ ፖዚሽንስ ክትከፍት ኣይፍቅደልካን እዩ። ኣብ ተወሰነ ፖዚሽንስ ምስ ከፈትካ እቲ ማርኬት ኣውቶማቲክ ምኽፋት ፖዚሽን ይኣብየካ ማለት እዩ። ብድሕሪ ሌቨሬጅ ኢና ኣለና። ኣብዚ ከዓ ምልውዋጥ ይብለና ኣሎ ማለት እዩ። ምልውዋጥ ማለት ከዓ ወይ ድማ ስዋፕ ሓደ ማርኬት እንድሕር የሕዲርናዮ፣ ንኣብነት ኣብ ናይ ሎማዕንቲ ከፊተ ውዒለ ትሬዲንግ ልክዕ መሰጋገሪ ታይም ኣለዎ። ሕጂ ከምዚ ሕሳብ ፀብፃብ ምግባር ማለት እዩ። ምሸት ሕጂ broker ልክዕ 10 o'clock UK time እየ ዝዛረብ ዘለኹ፣ ምሸት ክኸውን ከሎ ናይ ማርኬት ብምሉእ ዓፅዩ Asian session ወይ ድማ ሲድኒ ቅድሚ ምኽፋቱ ፀብፃብ ይገብሩ እዮም፣ report ይገብሩ ማለት እዩ ናቶም። ሕጂ ናቶም report ምስ ገበሩ ክገብሩ ከለዉ ኣውቶማቲክ እዩ ኩሉ ንዓና ፀብፃብ ይሰዱልና እዮም። ኢሜይልና ኩሉ ግዜ እንድሕር ርኢናዮ ናይ ናህና ብሮከርና ሕጂ every evening ምሸት ማርኬት ክትዕፆ ከላ ኢሜይል፣ ሎማዓንቲ ክንዲዚ position ከፊትካ ውዒልካ፣ ክንዲዚ ከዓ profit ጌርካ ወይ ክንዲዚ lose ጌርካ፣ ዘለካ ሕሳብ ኢሎም ፀብፃብ ዘለካ ፀብፃብ ኢሎም ይሰዱልና እዮም። ሕጂ ፀብፃብ ምስ ገበሩ እቲ swap፣ እቲ ከፊትካዮ ዘለካ position ዘይዓፅኻዮ ናብታ next day ከስግሩልካ ከለዉ that's what we call swap ወይ ድማ ምልውዋጥ። ሕጂ ናይታ ንዓኣ ዘስገረልካ፣ ናብቲ ካልኣይ trading መዓልቲ ዘስገረልካ broker ሕጂ ተወሰነ percentage ንኣሽቱ ማለት እዩ፣ በቲ መንፀር ናይቲ lot size ናትካ calculate ገይሮም commission ይወስዱልካ። So ምልውዋጥ ወይ ድማ swap ፅምዲ ባጤራ ንሓደ ለይቲ ክሕዝ ከሎ ዝኽፈል ወይ ዝረኽቦ ወለድ ይብለና ኣሎ ማለት እዩ። ሕጂ swap ኩሉ ግዜ negative ጥራሕ ኣይኮነን፣ ዝወስዱልና ጥራሕ ኣይኮነን፣ ኣብቲ ናህና MetaTrader 4 እንድሕር ኣቲና ርኢናዮ ገለ position፣ ገለ pairs ኣለዉ ኣብ ናይ buy እንድሕር ሕዲርካዮም profit ሂቦምኻ ዝሓድሩ፣ ዋላ ካብቲ trade ዘይኮነስ እቲ brokers commission profit ይህበካ። ገሊኦም pairs ከዓ ኣለዉ፣ ኣብ ቀፃሊ ዋላ ከርእየኩም እየ። ገሊኦም pairs ኣለዉ ከዓ ኣብ sell እንድሕር ሕዲርካዮም negative commission ዝወስዱልካ ማለት እዩ። ስለዚ እዚ ፅምዲ ባጤራ ንሓደ ለይቲ ክነሕድሮ ከለና ምዃኑ ጥራሕ እቲ swap ብኸምኡ ንሓዞ። ድሕሪኡ ኣብዚ ምክልኻል ወይ ድማ hedging ዝበሃል ኣለና። እዚ ከዓ ሓደ ናይ trading style ኮይኑ፣ እዚ hedging እዚ ከዓ ሓደጋ ንምንካይ ብዝተፈላለዩ ባጤራታት ናይቲ ናይ ምትዕርራይ positionታት ናይ ምውሳድ ልምዲ እንገብሮ እዩ ማለት እዩ። ኣብ ታሕቲ ካልእ scalping ይብለና ኣሎ። እዚ scalping ከዓ ኣብ ሓፂር ግዜ ኣብ ዝግበር ምንቅስቃስ ዋጋታት ንእሽቶ መክሰብ ምውሳድ ዘጠቃልል ቅዲ ንግዲ ይብለና ኣሎ። እዚ ከዓ እንታይ እዩ? ኣቲና ነታ ማርኬት ንእሽተይ positions 2፣ 3፣ 4 pip ዋላ ይኾና ወይ ድማ ክሳብ 10 ዋላ 5 pip ክኸውን ይኽእል እዩ። ኣቲና ግን straight away ከፊትና መክሰብና ሒዝና እንወፀላ፣ ከምዚ ሃሪምካ ምህዳም ማለት እዩ። ህርም ኣቢልና ቀልጢፍና እንወፀሉ እንተኮይና scalping ተባሂሉ ይፅዋዕ። ስለዚ ኣብዚኣ ንእሽተይ ክምልኣልኩም እታ scalping ትብል ዘላ። ካልኦት positions trading ከዓ ኣለዎ። Scalping፣ day trading፣ position trading፣ swing trading ተባሂሎም ኣብ ኣርባዕተ እዮም ዝኽፈሉ እቶም ቅዲ ናይቲ ኣብ ማርኬት ንኣትወሉ። ሕጂ scalping እንተኮይኑ ግን ብሓፂር እትው ኢልና እንወፀሉ እዩ። Swing እንድሕር ኮይኑ ንነዊሕ ፈኒና ንገድፎ፣ ከምዚ ሰለስተ መዓልቲ፣ ክልተ መዓልቲ፣ ከምኡውን ክሳብ ሰሙን ክኸውን ይኽእል፣ ፈኒና ንገድፎ እንተኮይና እቲ ማርኬት ከዓ swing ይበሃል። ብካልእ ከዓ position traders ዝበሃሉ ኣለዉ። ሓንሳብ position ገይሮም ነቲ ማርኬት ምስ ከፈቱ ንነዊሕ፣ ንወርሒ ድዩ ዋላ ንሰሙን ክልተ ሰሙን ነቲ ማርኬት ፈንዮም ዝገድፍዎ ከዓ position traders ተባሂሎም ዝፅውዑ ኣለዉ። ስለዚ እዚ scalping ሓደ ቅዲ ናይ trading እዩ ማለት እዩ። Scalping ኢልና ኣለና። ድሕሪኡ trend following ይብለና ኣሎ። እዚ trend following ከዓ ኣብቲ TradingView ምስ መፃና ከርእየኩም እየ፣ ከመይ ጌርና market direction follow ትገብር። Trend ማለት እቲ ዝኸዶ ዘሎ መንገዲ ንዕኡ ምክታል ማለት እዩ። ኣብ ዕዳጋ ነዊሕ እዋን ዝፀንሑ trendታት ምልላይን ምክታልን ዘጠቃልል ቅዲ ንግዲ እዩ። ሕጂ trading following እዚኦም ሕጂ እንታይ እዮም? ልክዕ እቲ ማርኬት እንድሕር ንላዕሊ ይኸይድ ኣሎ ኮይኖም ምስቲ trend ንላዕሊ ዝኸዱ፣ ከምቶም ክንብሎም ዝፀናሕና ናይ position traders ክኾኑ ይኽእሉ ወይ ድማ swing traders ክኾኑ ይኽእሉ። እቲ ማርኬት straight away ንላዕሊ እናኸደ ከሎ ወይ ድማ ንታሕቲ እናኸደ ከሎ ምስቲ trend፣ ምስቲ flow እትኸደሉ መንገዲ ማለት እዩ። ብምቕፃል trend following ርኢና ኣለና። መሰረታዊ ትንተና ይብለና ኣሎ። መሰረታዊ ትንተና ማለት ከዓ fundamental analysis። ስለዚ if you are a trader ኩሉ ግዜ መሰረታዊ ትንተና ክህልወካ ክኽእል ኣለዎ። እዚ መሰረታዊ ትንተና ሕጂ እንታይ እዩ? እስኻ ኩሉ ግዜ alerted ክትከውን ኣለካ። እቲ alerted ንዓኻ ዘግብረካ ከመይ ዘሎ እዚ ናይ economy weather፣ ናይ economy ኣረኣእያ ኣብ ዓለም ከመይ እዩ ዘሎ? Political crisis ይመፅእ ኣሎ ድዩ? Natural disasters ይመፁ ኣለዉ ድዮም? ምሽ ኣሎ what do we feel? ንኣብነት GBP እንድሕር ንወስድ ኣለና ኮይናስ UK ንብል ኣለና። ናይ UK ዘሎ ኢኮኖሚስ እንታይ ይመስል ኣሎ? እንታይ ስእሊ ክህልወካ ይኽእል? ሕጂ ብዛዕባኡ ምንባብ፣ ብዛዕባኡ ዝኾነ ሪሰርች ምግባር ንዓኻ ሓጋዚ እዩ። እቲ ዓዲ ናቱ ኣታዊ ኣብ ምንታይ እዩ ዝምርኮስ? Let's say example ክንወስድ ኢና። ብኣውስትራልያ ንኽድ። ኣውስትራልያ ዲያር ካብተን ቀዳሞት ጎልድ ዘፍርያ ሃገራት እያ። ያ፣ ሕጂ ንሕና ኣብ ኣውስትራልያ ጎልድ እንድሕር ዋጋ ጎልድ ማይኒንግ ትገብር ሃገር ኮይና እሞ ዝኾነ ፖለቲካዊ ይኹን ካልእ ዝኾነ ዕግርግራት እንድሕር ኣልዩ ኮይኑ እንታይ ክንፅበ ኢና ንሕና? ኣብዚ ድሕሪኡ ዘሎ ዋጋ ናይ ጎልድ ሃይ ክኸይድ ይኽእል እዩ። ምክንያቱ ሳፕላይ ኤንድ ዲማንድ ስለ ዝኾነ እታ ሳፕላይ ትገብር ሃገር ከዓ ዝኾነ ናይ ሽግራት የጋጥማ እንድሕር ኣልዩ እቲ ዝመፅእ ዘሎ ከዓ ብከምኡ መሰረት ይኸይድ። ኤጌን ኣብ ክሩድ ኦይል፣ ኣብ ኦይል ክንከይድ ንኽእል ኢና። እተን ኦይል ፕሮዲሰር ካንትሪስ ዝበሃላ ናይ ከም በዓል ኦፔክ ማለት እዩ፣ ኩለንተን ማሕበራት ንሳተን ኦኬ እዚ ኦይል ከምዚ ከም ዝኸውን ስለ ዘሎ ኦይል ፕሮዲስ ንገብሮ ዘለና ብክንድዚ ሚልዮን ባረል ወይ ብክንድዚ ሚልዮን ፊስቶታት ከነቋርፆ ክንክእል ኣለና እንድሕር ኢለን እንታይ ንፅበ ሕጂ ንሕና? ካብዚ ዋጋ ናይ ፔትሮል፣ ናይ ክሩድ ኦይል ማለት እዩ፣ ኢን ጀነራሊ ክውስኽ ምዃኑ ንርኢ ኣለና። ሕጂ እንድሕር ብሱ ይውስኽ ኣልዩ፣ እዚ ሕጂ እቲ ፋንዳሜንታል ኣናሊሲስ ዝበሃል። ፋንዳሜንታሊ you have to feel it. ፋንዳሜንታሊ ነቲ ከባቢኻ ዘሎ እንድሕር ከም ጌርካ ኣናላይዝ ጌርካ ኣብቲ ማርኬት ሽዑ ኣብ ፅቡቅ ደረጃ ክትከይድ ኢኻ። ሕጂ ከምዚ ንብሎ ዘለና ፔትሮል ወይ ክሩድ ኦይል ንሳተን እቲ ፕሮዲስ ናተን ከጉድልኦ ከለዋ ዋጋ ክውስኽ እናበልና ከለና ንስኻ ነዚ ኣናላይዝ ከይገበርካ እንድሕር ሴል ትብል ኮይንካ you are losing. ሕጂ እዚ እቲ ቀንዲ ኣድላይ ፋንዳሜንታል ማለት እዩ ወይ ድማ መሰረታዊ ትንተና ኢሉ እዚ ገሊፀዮ ዘሎ። መሰረታዊ ትንተና፣ ትንተና ቁጠባዊ መረዳእታን ካልኦት ንዋጋ ባጤራታት ክፀልዉ ዝኽእሉ ረቋሒታትን ይብለና ኣሎ ማለት እዩ። ኣት ሴም ታይም ዋላ እውን ኣብ ፖለቲክስ ከዓ ክንመፅእ ንኽእል ኢና። ዝኾነ ናይ ምርጫ ወይ ናይ ሰልፊ ምቅያራት ክህሉ ይኽእል ኣብቲ ሃገር። በዚ ዘለኹ ዓዲ ክዛረብ እንድሕር ኮይነ፣ ንኣብነት ኣብ UK እንድሕር ናይ ሰልፊ ኮንዘርቫቲቭ ሒዞም ኣልዮም ኮይኖም ፓወር፣ እቶም ሌበር ድዮም ካልእ ፓርቲ ክሕዙ እንድሕር ኮይኖም ስልጣን፣ ግድን ይብቲ ቁጠባ ናይቲ ሃገር ወይ ምጉዳል ወይ ምውሳኽ ዘምፅእ። ምክንያቱ ንጥፈታት ንግዲ ዝገብርዎ ኩንትራት ስምምዓት ምስ ካልእ ካብቲ ቀድሚኡ ዝነበረ ክፍለ ስለ ዝኽእል ኣብቲ ማርኬት ካ straight away dramatically up or down ክኸይድ ይኽእል እዩ። ብድሕሪ ቴክኒካል ኣናሊሲስ ይብለና ኣሎ። ሕጂ እዚኣቶም ኣብዚ ንገልፆም ዘለና እንታይ እዮም? ማርኬት ኣናላይዝ ክንገብረሎም እንኽእል ብቅልል ዝበለስ ነቲ ማርኬት ብከመይ መንገዲ ክንሪኦ ከም ንኽእል ስለ ዝሕግዙና እዮም። ስለዚ ቴክኒካዊ ትንተና፣ ዕድላት ንግዲ ንምልላይ ዝግበር ትንተና፣ ታሪኻዊ ሰንጠረዥ ዋጋታትን ካልኦትን ቴክኒካዊ መርኣያታትን ኢለ ገሊፀ ኣለኹ። እዚ ማለት እንታይ እዩ? ዳታ ማለት እዩ። ቴክኒካሊ እንታይ እዩ እዚ ማርኬት እዚ ዝገብር ዘሎ? ነዚ ዝሓለፈ 5 ዓመት፣ ነዚ ዝሓለፈ ክሳብ ሰዓታት ወሪደ ማለት እዩ፣ ከመይ እዩ ዘሎ? ንላዕሊ ድዩ ዝኸይድ ዘሎ፣ ንታሕቲ እዩ ዘሎ ኢለ ቴክኒካል እቲ ግራፍ ማለት እዩ፣ ዳታ ንዑ ኣናላይዝ ክገብሮ ከለኹ ከዓ ቴክኒካዊ ትንተና ኢለ ይገልፆ ማለት እዩ ወይ ድማ ቴክኒካል ኣናሊሲስ ተባሂሉ ይፅዋዕ። ኣብ መወዳእታ ኣብዚ ስላይድ እኮ የላን ሰንቲሜንታል ኣናሊሲስ ከዓ ትበሃል ኣላትና ማለት እዩ። ሕጂ እታ ቀዳመይቲ መሰረታዊ ትንተና ወይ ድማ ፋንዳሜንታል ኣናሊሲስ ኢልና ኣለና። ቴክኒካዊ ትንተና ከዓ ኢልና ኣለና እታ ቴክኒካል ኣናሊሲስ። ከምኡውን ሰንቲሜንታሊ ኣናሊሲስ ከዓ ኣላትና ሳልሰይቲ። ሰንቲሜንታል ኣናሊሲስ ከዓ ዲፕሊ ኣብቲ ማርኬት ምስ ኣተና ኣብቲ ቻርት እንሪኦ ከምዚ ኩሉ ግዜ ንብሎ ማለት እዩ። ካንድል ቡሊሽ ድዩ ዝመፅእ ዘሎ፣ ቢሪሽ ካንድል ድዩ ዘለና፣ ዊክ ፎርም ገይሩ ኣሎ ድዩ እቲ ማርኬት፣ ሁ ኮንትሮል ማለት እዩ። ኢን ጀነራሊ ኣብታ ራይት ነታ ማርኬት ክንኣትወላ ኢልና ንሓስቦ ዘለና ግዜ ማርኬት ንባይ ድዩ ዝኸይድ ዘሎ ንሴል፣ ስትሬት ኣወይ በቶም ካንድልስ እነፅንዓሉ ኻስ ሰንቲሜንታሊ ኣናሊሲስ ተባሂሉ ይፅዋዕ። ስለዚ ንማርኬት በቲ መሰረታዊ ትንተና፣ በቲ ቴክኒካዊ ትንተና፣ ከምኡውን በቲ ሰንቲሜንታል ትንተና ጌርና ነቲ ማርኬት ብሰለስተ መንገዲ ኣናላይዝ ንገብሮ ማለት እዩ። ስለዚ እዚኦም እዮም እቶም መሰረታውያን ዝኾኑ ተርሚኖሎጂስ ወይ ድማ ቃላት ናይ ፎሬክስ። ሶ ካልኦት ተረፍ ብዙሓት ኣለዉ፣ ምስ ግዜ እንዳ ማስተር እናበልናዮም እንኸይድ። ንሎማዓንቲ ግን እቶም መሰረታውያን እዚኦም እዮም ማለት እዩ። ቀፂልና ኣብ ናይ ትሬዲንግ ቪው ክንኣቱ ኢና። ቅድሚኡ ግን ዝኾነ ሕቶ እንድሕር ኣሊና ብዛዕባ እዚኦም እውን ክንሓትት ኢና። Let me stop this one. Okay.